بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد ربي على ما أوليت من فضل وعلى ما أسبغت من نعم، وصلاة وسلام تامان دائمان بدوام ملك الله على سيدنا ونبينا مولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Aytma d istma, imannayen-nneɣ iɛzzan, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fell-awen. Ar isusum ad d-nmeggir tiklit yaḍn ɣ usays-ad-nnun n liman ɣ wass-ad, Tifawt n wulawen, نور القلوب. Nḍaleb i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala a yessekcem nnur-nnes s lqulub-nneɣ. Ɣass-a aytma ra nsawel f yat tmatart bahra ifulkin, imken a nini nttat a igan ssas n rrbeḥ n ddunit wala lixert. Ma tga tamatart-ad? Ṭṭaɛa, ṭṭaɛa. Ma iga lmeɛna n ṭṭaɛa? Ɣayd a ra t-nessen ɣ igzum n lḥelqa n ɣassad. Tfurat-aneɣ. Ur iɛdil ɣikan i teskert. Lli izwarn ɣ ṭṭaɛa, ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Ṭṭaɛa, ad teḥtarem tagayyu-nnek, ad teḥtarem tinna-s. Aytma d istma, imannayen-nneɣ iɛzzan, nniɣ-awen ɣ tizwuri n lḥelqa-ad, tamatart n ɣassad lli f ra nsawel, tga tamatart bahra iẓiln. Nttat a igan ssas n rrbeḥ n ddunit wala lixert. A s-tt-igan d ṭṭaɛat. Ma iga lmeɛna n ṭṭaɛa? Ma igan ssas-nnes? Ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi, ṭṭaɛa n nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṭṭaɛa n lwalidayn, ṭṭaɛa n wali lamr, ṭṭaɛa n walli fell-aɣ imqquren, yaɛni lmes'ulin, walli ganin rru'asa, ɣayd kullu rad t-nessen. Mac zwar a nḍuf lmucahadat ttemtili. Ack i d akk ur dari? Yalla ɣilel. Ana niɣ ḥsiɣ ussan-a hati maci huwa hadak. A weddi, ɣer kan lmacakil n tgemmi u ṣafi. Manik a tgan, yak labas? Ɣer ssebt lli izrin, nra imil nekki d tarwa d temɣart a nddu dar tfeqqirt, a dars nzri nnhar, ncci imekli, nfejjij ɣilli, lli tẓer tarwa. Walakin ɣikkad ur iga lmuckil, ɣikkad is issefraḥ. Ifulki ɣikkan i teskert. Hati tamukrist is ur nddi. Ɛlac? Tnna-yi temɣart ad gableɣ tarwa, ra nddu ad ncci imekli ɣ berra, ukan ur sul nddi. Ḥetta ultma teɣra-yi, tnna-yi han tafeqqirt iɣama gis lḥal bahra. Walakin hati fiɛlan ɣikkan hati gis iɣama lḥal. Ur iɛdil ɣikkan i teskert. Ixṣṣ-ak ad tddu ad as-t-id-tawit, ad teskkus d tarwa, ad isen tlɛab ɣikli ad lli tmyar. Iɣ ak tesker lqadiya ifulki, ad ten-tawit ad ccin imensi ɣ kra n mani, rad tefreḥ. Iɣ kan ara tsekreɣ. Awa tafeqqirt ɣikli s-tt-ini, akli s-ak-nniɣ. Acku tessent lwalida, iɣ gis tferreḍt ad icqu lḥal. Acku Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, hati iweṣṣa f lwalidayn, ɛajjabk lwalida. Lwalida, ha gis ur tferreḍt. Acku ar ttinin, wanna k-yuṣṣan f lwalidayn is k-iḥger. Nekk hanuk fell-as wṣiya, ssna is gis thallat. Walakin, ha gis ur tferreḍt, ad k-isserbeḥ Ṛebbi. Iga-t lḥal. Lliɣ nḍuf lmucahadat, nufa-n gis yat tamasart bahra iẓiln, tella gis lwaṣiya bac bnadem a iḥsen i lwalidayn-ines. A issefreḥ lwalidayn-ines. Ra issefreḥ tamɣart wala tarwa. Walakin a issefreḥ baba d mas. A issekcem lfaraḥ i ugens n lqulub-nsen. Lmechad ttemtili illa gis iz mat n ssid-an, tenna-s a dars yack, bac dars ccin imkli. Walakin ntan iffeɣ, ntan temɣart-ns s tarwa ddun s mani yaḍn. Ur tiwi ɣ wawal n mas. Ma issen ma illa ɣ ugayyu-ns, nekkni nniyyat-nneɣ ur tent-nessin, walakin ṭṭaɛa lwalidayn, hati tebna f ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, acku Sidi Ṛebbi a iweṣṣan f ṭṭaɛa lwalidayn. Amezwaru lli izwarn ɣ ṭṭaɛa, ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi. Dar ufgan, ma dars izwarn ad tt-iḍɛu Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Acku lxisla n umumin lli kullu iḍhern, ibayn, ityussan s ers is iga amumin, hiya a iḍɛu lamr n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ar ittini Sidi Ṛebbi ɣ Lqur'an Lkarim: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخش الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi a izwarn. Ṭṭaɛa n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم hati tebna f ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Acku Siduna Rasulullah صلى الله عليه وسلم ur aɣ-ittiri abla lxir, ur aɣ-ittamr abla s ɣilli yumer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Hati ur aɣ-isawal ɣ dars. Han ɣilli ittini lawamir lli gan ttcriɛ, hati ur dars ad ikka lḥal, dar Sidi Ṛebbi. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Amumin iɣ issfeld Ṛebbi inna, neɣ d Nnabi صلى الله عليه وسلم inna, ma itegga ljawab-ns: سمعنا وأطعنا. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Ɣwaz a ifelḥen. Lfalaḥ, mani ɣ illa, a s-tesmunt d uɣaras ad tḍɛut Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, a s-tesmunt d uɣaras ad tḍɛut Nnabi صلى الله عليه وسلم. ومن يطع الله ورسوله, walli iḍɛan Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, iḍɛu Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, فأولئك هم الفائزون. Ɣwaz a irebḥen. الفوز. فأولئك هم الفائزون. Idan, xta-d ad kullu izwarn طاعة الله وطاعة رسوله. Ur imkin a nettaf s umumin a nn-ibedd f kra n lamr inna-t Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, kra n taɣawsa inna Sidi Ṛebbi ɣ Lqur'an-ns, i ufgan a s-tisker, a ittini uhuy. Neɣ d iɣ as-inna, iɣ n yufa ɣ Lqur'an Lkarim awal n Ṛebbi ar as-ittini ad ur tsker taɣawsa-ya, a s-tisker. Amumin, ma t-igan, walli s-tisman d uɣaras n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ɣilli s-inna Ṛebbi sker, ar t-iskar, ɣilli s-inna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad ur tsker, ur ar t-iskar. وكذلك, iɣ n yufa awal n Nnabi صلى الله عليه وسلم, ar as-ittini ha ma tskert, ixṣṣa ad tskert ɣikaz, ar t-iskar, iɣ as-inna ad ur tskert ɣikaz, ur ar t-iskar. Acku ṭṭaɛa a idullan f lmaḥebba. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Idan, lasas n ṭṭaɛa kullu-s, ma t-igan, طاعة الله وطاعة رسوله. Mbeɛd dalik, ar tackan lanwaɛ n ṭṭaɛat, ṭṭaɛat wali lamr, ṭṭaɛa lwalidayn, ṭṭaɛa n rruasa, ɣayder ad fell-as nsaw, in ca Allah. Mbeɛd, nẓer tannayt n tmazirt-nneɣ. Ḍfurat-aneɣ. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Bnadem ixṣṣa a iṭaɛ Ṛebbi, iṭaɛ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Inna s ak inna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم a t tskert, inna s ak inna tḥayt gis, tebɛed gis. Iɣ nṭaɛ walli ɣ ixleqn, ra nṭaɛ Ṛṛasul, ra nṭiɛ Ṛṛasul. Iɣ nṭiɛ Ṛṛasul, kullu lmujtamaɛ, kra iga-t, ra nṭaɛ lmujtamaɛ-nneɣ. Bnadem a iṭaɛ lwalidayn-nnes, bnadem lli t-yugren. Bennisba lli t-yugren ɣ lmihna, yager-t ɣ lɛaqel, yager-t, ixṣṣa a ittwaḍaɛ, ad as ittweqqar. Ma idd ddin iga lgamu n bani Adam ɣ lmujtamaɛ-nnes, mamenk as ra gis ittṣerrif, mamenk ifulkin, mamenk ixcen, ma s ixṣṣa a ittyuskar, mamenk as ur ixṣṣa a ittyuskar. Aytma d istma imannayn-neɣ iɛezzan, tannayt n ayt tmazirt-nna ar tsutul f ɣaylli nnan ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi, ṭṭaɛa n sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم، طاعة الله وطاعة رسوله. Han Lquṛan Lkarim, awal n Sidi Ṛebbi, illa gis izd ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi, ṭṭaɛa n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, nettat a ittawin s ljent. Han amumen walli t igan, iɣ isfeld i wawal n Ṛebbi, neɣd awal n Nnbi صلى الله عليه وسلم lli igan ttecriɛ, ur imkin a ixtar kra yaḍn. Ar ittini Sidi Ṛebbi ɣ Lquṛan Lkarim: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Ar zeɣ ittini: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم. لأن amumen neɣd tamument, hati iɣ sellan i wawal n Ṛebbi d lḥukm n Ṛebbi d lqaḍa n Sidi Ṛebbi, neɣd lamer n Nnbi صلى الله عليه وسلم, d lḥukm n Nnbi صلى الله عليه وسلم lli igan ttecriɛ, ur imkin ad inin uhu, ur rad nesker, neɣd ar ḍḍixir, neɣd ad inin illa dari lḥeqq ad xtareɣ, neɣd uhuy. Amumen iɣ as inna Sidi Ṛebbi sker, ixtar a t isker. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة. Zeɛma a yini uhuy, hati tella dari lḥurriya ad skreɣ. Yyih, illa dark lḥurriya n lixtiyar mani? Iɣ ak imla aɣaras. Macc iɣ tdicerk, iɣ tennit is tgit amumen, textart liman, hati ur imkin iɣ tgit amumen a tinit, yeɛni lamer n Ṛebbi iɣ fellak, iɣ ak inna a tskert, textart a tinit uhuy, neɣd iɣ ak inna ad ur tskert, textart a tinit uhuy, uhuy. Iɣ tgit wanna igan amumen, iɛemmer lqelb-nnes s liman, iɣ iɣra Lquṛan Lkarim, han Ṛebbi ar ak ittini sker ɣikad, ha ar t iskar. Han Ṛebbi ɣinn ar ak ittini ad ur sker ɣikad, hati ur a t iskar, ar n ittitti, ar itturri, ar t iffal. Wad a igan lmeɛna n liman. وما كان, ur imkin, ur telli tamatart-ad ɣ umumen a ixalf lamer n Ṛebbi, ɣ wanna ittxalafn lamer n Ṛebbi s lqeṣd. Maci s lxaṭa. Lxaṭa nekkni nessen is illa. Walakin s lqeṣd, s lqeṣd, lli ɣ ittini giɣ amumen walakin ur rad skreɣ ɣiklli inna, ar sul t ittini s lqeṣd, s nniya. Ur imkin. Ur imkin a imun ɣ lqelb n ufgan, n bnadem, liman d lmeɛṣiya. Abadan. Ur imkin. Liman ar ittmun d ṭṭaɛa. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Ukan wanna iɛṣan, ar itteffeɣ aɣaras. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل, ijla, ضلالا مبينا. Ar as neḍḍalab Ṛebbi lhidaya. Idan tannayt-ad n ayt tmazirt-nna, tannayt-ad n ayt darneɣ, hati tfulki. Lmeɛna n wawal ma t igan, hati ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi, ṭṭaɛa n sidna Muḥemmed صلى الله عليه وسلم a igan tamatart lli ixṣṣa bnadem ad dids ibedd, ad dis tili, acku xtann a ittḥeqqaqen ttaqwa. Ttaqwa, التقوى هي ɣiklli s tt fessern lbeɛḍ n ṣṣaḥaba: أن يراك الحق حيث أمرك، وأن لا يراك حيث نهاك. A k yaf Sidi Ṛebbi ɣilli ɣ k yumer, a k yaf ar tẓallat, yaf-k ar taẓumt, a k yaf ar tṣeddaqt, a k yaf ar txlaṣt ɣ lɛamal-nnek, ar ttqant lɛamal nnk, a k yaf ar tḥsant i ljar nnk, a k yaf ar tḥsant i lwalidayn nnk, a k yaf illa gik lxir. A k ur yaf ɣ gar lḥalt, ar tsawalt, a k ur yaf ar tsawalt s gar awal, a k ur yaf ar tskart gar ɣilli issḥrm Sidi Ṛbbi. Xtad a igan ttaqwa: أن يراك حيث أمرك وأن لا يراك حيث نهاك. Ad nmmatti ɣilad s ugzum wiss kraḍ, lli ɣ ra gis nsfld i isqsitn n ayt dar nɣ d furat nɣ. Bnadm iɣ imqqur, waxxa imqqur ɣ lɛumr, imqqur ɣ lḥayat, imqqur ɣ ttajarib n lḥayat kullu, ixṣṣa dark iggut ttajarib, jamiɛ lḥajat, ixṣṣa k ṭṭaɛa n lwalidayn, walli k iɛllmn, walli k issɣran, walli dar tɣwit ay ṣṣnɛa, ay igan imla k, bnadm ixṣṣa t ṭṭaɛa. Maf ittḍuɛu walli dar ixdm, itabɛ dars lujra, itabɛ dars aɣrum. Walakin lliɣ itabɛ i uɣrum, ar ittu ṭṭaɛa n walli t ixlqn, ittu kullu klas dik kan lguddam. Walakin ḍuɛ Ṛbbi, tḍuɛt walli k ixlqn, tḍuɛt ḥtta, acku ɣ ncrk tid s uɣrum, tskrt yat tɣawsa lli iran ad ak issḥlu ḥtta aɣrum nnk. Tḥtarmt agayyu nnk, tḥtarmt nnas. Ttiqa ɣ ugayyu nnk, ur a k ixṣṣu ḥtta ḥaja. Ṭṭaɛa, ad nsqsa ma s inna Ṛbbi tabaraka wa taɛala ɣ Lquran f lqaḍiya. Aytma, imma nnan ɣizan isqsitn n aytmatnɣ, ayt tmazirt nɣ, ayt dar nɣ, tmḥwarn f, ar ttsutuln f ma inna Sidi Ṛbbi f ṭṭaɛa. Lɛadad n layat ggutn, lɛadad n layat lli sawlnin f ṭṭaɛa, walakin ra gitsnt nasi yat lli ɣ inna Sidi Ṛbbi سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Lxiṭab lli illan ɣ wawal n Sidi Ṛbbi, ra isawl d imumnn. Ɣ lɛahd n nnabi صلى الله عليه وسلم, ula lɛahd ad, wanna iqran Lquran, iɣ nn yufa يا أيها الذين آمنوا, iga amumn, issn izd nttan s ugayyu nns as ar srs isawal Sidi Ṛbbi. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا، الطاعة، أطيعوا الله، فعل الأمر، ḍuɛyat walli kʷn ixlqn، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، الرسول صلى الله عليه وسلم. Ɣaynna awn inna Sidi Ṛbbi, ɣaynna awn inna rrasul, ar t tskarm. وأولي الأمر منكم. Ma igan أولي الأمر منكم? Yaɛni lmalik, رئيس الدولة، أمير المؤمنين. Nkkni ɣ dar nɣ, tamazirt nɣ, ma igan wali lamr nɣ? Agllid nɣ. Ṭṭaɛa nns tga lazima. Tga lazima, طاعة ولي الأمر هي من طاعة الله ومن طاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. Acku tlla gratnɣ d wali lamr lɛaqd n lbayɛa lli isutln kraygat yan gitnɣ ɣ umggrḍ nns. Ɛaqd lbayɛa ifrḍ fllanɣ nkkni, kraygat bnadm, kraygat ufgan, kraygat lmuwaṭin, a iga amuslm nɣd a t ur ig, ḥtta wudayn. Acku huwa lli iga lmalik n tmazirt kullu tt, ayt tmazirt kullu tn gan lmuwaṭinin, gan rraɛaya nns. Lmasuliya nnsn tlla f umggrḍ nns. Idan ixṣṣa ṭṭaɛa nns. Ukan iɣ iṭaɛ yan, ṭṭaɛa n wali lamr, han illa gis lxir. Acku ad nsitti lfitna. Tamazirt nɣ nkkni, mlli tt nssn, kraygat tsutin nna izrin, ma ḥdd illa wali lamr lli ibddn, lli ibddn, tili dars lquwwa, maci tbdal, ar ittili lhna. Adukan laḥ wali lamr, han lfitna tlla. Ɣayann af tga ṭṭaɛa n wali lamr yat tɣawsa iẓiln, tga lasas. Bac a stt nssn mzyan, a stt nfhm. Lliɣ immut Sidna Muḥmmad صلى الله عليه وسلم, lliɣ iftu dar Sidi Ṛbbi صلى الله عليه وسلم, nkrn ṣṣaḥaba, lmuhajirin, lanṣar, ar sawaln ma ra ig rrayis n ddawla. Acku nnabi صلى الله عليه وسلم lli igan nnabi, iga rrasul, iga رئيس الدولة, iga lqayd n ljic. Idan lmakan ann ixwa. Qbl ad mḍln nnabi, qbl a t ssirdn, ẓẓalln fllas, mḍln t, skkusn ar sawaln f lqaḍiya n limara, ma ra ig lamir. Acku ur imkn tamazirt a tzzigiz bla agayyu. Ma t igan? Lamir. تلت أيام أزكان، كراض وسان، أيليغ اتفقن ف سيدنا أبو بكر الصديق. إذن، الطاعة تڭا الواجبة، تڭا الواجبة، تڭا يات تغاوسا باهرا يعزان، أشكو أر تاوي لهنا، أر تاوي الخير. تيلي داغ الطاعة ن الوالدين. أر نتافا الطاعة ن الوالدين أر بدا د تاشكا بعد طاعة الله. بعد دائما حق الوالدين بعد حق الله. أما الطاعة، تلا الطاعة ن سيدي ربي، ثم الطاعة ن النبي صلى الله عليه وسلم، ثم الطاعة ن ولي الأمر فيما لا معصية فيه لله. تيلي الطاعة ن الوالدين أر د تاشكا، أشكو حق الوالدين أر ت بدا يادرا سيدي ربي سبحانه وتعالى بعد الحق نس. ما يڭان حق سيدي ربي؟ العبادة. ما يڭان حق الوالدين؟ الإحسان. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. ديتسن تساوالت غير س الرفق د اللين، أد تسكرت الخاطر غيكلي ياد لي اك سكرن الخاطر ليغ سول تڭيت تازانت. أد ور تسكوس غيلا زي ليغ كان تيغراض نكون شميش. أد ور أرسن ترا ساوال، وهوي. هان الربح إلا غير الوالدين، الخسران إلا غير الوالدين. هان الجنة تلا غ دو إضارن ن الوالدين، دو إضارن ن ماك. هان النبي صلى الله عليه وسلم إتوصا ف الوالدين، الإحسان. أيضا، يعني، طاعة ن الرؤساء، والي تخدمت، المديرين، ولكن طاعة ما يڭان المعنى نس؟ الاحترام اللي في نس ولا الدور اللي يغ اك إنا والي فلاك إلان، المدير، إغ إڭا المدير نغد الوزير، نغد تسكرت، إخصا أ تسكرت. تكون في ميز باش تزايد الأمورات، أشكو حتى نتا يوسي ف الرقبة نس، ف تغراض نس، غايلي ور توسيت كيي. إغ اك إفكا ما تسكارت، إخصا أ تسكرت باش تزايد الأمورات. إسقسيتن ن أيت وسائل التواصل، تسوتو حتى نتات ف الطاعة، مانيك أ نربو تاروا ف الطاعة ن سيدي ربي، الطاعة ن الرسول، الطاعة ن الوالدين. مسألة ياد لي غ سقسان، تامازيرت نغ، أيا دارنغ إلا ڭيس يا المعنى. المعنى لي ڭيس، هان غاينا ف تربيت تاروا نك أس راد نكرن. مانيك أس را نربو تاروا نغ ف الطاعة ن سيدي ربي، الطاعة ن الرسول، الطاعة ن ولي الأمر؟ الطاعة، يعني، إغ ك زران تاروا نك تسالات ڭراك د والي ك إخلقن. إغ تلكم الوقت ن تزاليت تنكرت أد توضات. تنكر لال ن تڭمي، تامغارت نك، تا نتات أد توضا. تنكر جدا تسن أد توضا. إنكر دادا تسن إتوضا. توضان. تفوغت كيي س تمزڭيدا، ضوفن ك تاروا مزين. تنكر تمغارت توضا أ تزال غ تڭمي. إغ دان أر تزالان، أشكين د س تاما نس، أر تزالان حتى نتني، أر سكارن إس أر تزالان. مقار سكارن إس كا تلعابن، ولكن عن طريق اللعب أر تعلامن غايلي مي تينين علماء التربية المحاكاة. أر إسكار غايلي تسكارت. أر تربون في طاعة الله وطاعة رسوله. هان غيكان إنا ت سيدي ربي، ها تمارسة لنا سيدي ربي، ها أفولكي ياد إنا ت سيدي ربي، هان غايلي إخشن هاتي ور ات إتيري سيدي ربي، ها النبي صلى الله عليه وسلم ما إنا. أر إسفليد وفروخ غ تڭمي. غينا ف إنا النبي صلى الله عليه وسلم: كل مولود إلا ويولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. يعني، التربيت تڭا يات تغاوسا باهرا يعزان. أر نتافا غيلا، شيء بشيء يذكر، تامازيرت، ها وداين، ها إمسلم، غ يا ودوار، نغد غ المدينت، ها تيڭمي ووداي، ها تيڭمي ومسلم. غواد أر إتربو تاروا نس ف الدين ن وداين، غواد أر إتربو تاروا نس ف الدين، عيشن. ولكن هان تاروا ن وداين ور اد ڭين بلا غيكان، أشكو باباتسن إربا تسن ولا ماتسن. حتى نكني إخصا نربو تاروا. إذن ما س مانيك؟ إخصا نكني لي إڭان الوالدين أد اسن نسموزو أغاراس أس راد اغ تفورن تاروا نغ. كذلك، حتى غ المدارس، الوقت ن تزاليت، إخصا تيلي ما غ تزالان الأساتذة، التلاميذ، كذلك الجامعات، كذلك الإدارات، كلو غاياد أر د إتاوي الطاعت. الحمد لله، أر نتافا غيلا تيمزڭاديوين غ واس ن الجمعة، ولا تزاليت المغرب، ولا تزاليت العشاء، العدد ن مدن أر تاوين تاروا نسن س تمزڭيدا، تافت الدراري تا نتني أر تزالان، هان غيكان أس راد تعلمن تاروا الطاعة ن سيدي ربي، الطاعة ن الرسول صلى الله عليه وسلم، الطاعة ن ولي الأمر، الطاعة ن الوالدين. غايلي تكرز أر تفس. نطلب ربي سبحانه وتعالى يصلح الأحوال نغ، يصلح تاروا نغ، يصلح تاوجيوين نغ. أد اغ إسمون ربي غ ساعت إفولكين، أد اغ إسمي كي ربي غ ساعت إفولكين. إلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.